Ripengrang, da·alba na·simang SR-na gutirangko nimingna ra·bo. Mijalo anga SR-o ending-ko on·achim na·simangna. 6 ending aro 1 ending. Ending-de namen success ong·a, indiba gutirang success ong·jahane. Da·ode na·simangna 26 tariko kal·na gita house-ko on·atenga, hit number-koba on·atgen. House-ara ong·jok 6 house aro 1 house. Ending-ara 8 ending aro 3 ending. Ianiko na·simang gutirangko tariemna kal·bo, hit number-koba on·atgen. 83, 38, 16, 61, 68 aro 86, 63, 36, 18, 81, 13 aro 31. Ia house aro ending-niko na·simang kal·engon ulta bulta dake SR-na kal·bone. Indakemna hit number-ko na·simangna minggittam gutiko on·atna SR-o kal·na gita. 68, 63 aro 18, minggittam guti ine. Iarangko na·simang SR-na ulta bulta dake kal·bone.